Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Һарцан ковид-19 гемин туск зәңгәр эклҗәнәвидн. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 62 күн гемнв, нег күн өңгрв, 50 күн эдгв. Өдгә цагт инфекционн больницар 496 күн кевтнә, 25 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс йиснь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2612 күн бәәнә. Хальмг Таңһчин санитарн эмч Җаңһр Санҗиев таңһчд коронавирусас вакцинац 60 наснас ах улст эркн биш кех шиидврт һар тәвв. Эн тоод тетклһнә, эрүл-менд харлһна, эрдм-сурһулин, көлгнә, зөв харлһна органмудын көдләчнр орв. Регион ода цагт тогтсн бәәдлиг му гиҗ тоолҗ болшго. Болв гемнҗәх улсин то икдҗәнә. Энүг зуг вакцинац ясрулх гиҗ эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов тоолҗана. Вакцинац кех болн саглгч бәәдл бәрх кергтә гисн дуудвр Хальмгин әмтнд Хальмг Таңһчин Толһачин медлд үүлддг көгшдүдин советин элчнр кев. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Давтад согтуһар маши залҗ йовсн Ик Царң селәнә бәәрн күн зарһд орв. Октябрьск района прокуратур гемшәҗәх уголовн кергин шиидвриг дөңнв. Эн күн согтуһар автокөлг залҗ йос эвдсн учрар засгла харһҗ, көдлмш кех болв. Хальмг Таңһчин бәәрн әмтн күүкд һарһсн болн бичкдүдт өгдг мөңгнә дөңгәр 220 сай үлү арслң мөңгнә дөңг авв гиҗ региона социальн даатлһна көрң зәңглв. Эннь 15,5 миңһн сар болһн авдг мөңгн болв. Авсн мөңгнә ик зунь, 114 сай үлү арслң мөңгн, бичкдүд 1,5 җил күртл авчах мөңгн болв. 88 сай үлү арслң мөңгн саата болн күүкд һарһсн экнрт йилһгдв. Саата күүкд улс эртәс эмчин учрежденьд тоод орхла, нег кемд өгдг сар болдг авдг мөңг 506,5 миңһн арслң мөңгн өггдв. Больничн, декретн болн бичкдүдин сар авдг мөңгиг көрң көдлҗәх улст шуд өгнә. Эн җилин лу сарин 1 шинәс авн 12 долан хонг болад уга цагас эрт эмчин учрежденьд тоод орсн болхла, 700 үлү арслң мөңг авна. 19 миңһн арслң мөңгиг нег самд үрн һарһсна хөөн бас йилһгднә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Пальмовин нертә келн улсин музейд Әрәсән сойлын көдләч Василий Хахулинә һәәхүл секгдв. Энд олн янзар күцәгдсн 70 һар үүдәврмүд үзҗ болхмн. Ирсн улс зургуд, йиртмҗин бәәдл, натюрморт болн талдан чигн сәәхн үүдәврмүд һәәхв. Мана дарани зәңгд энүнә тускар тодрхаһар хәләтн. Хальмгин келн улсин музейд нертә хальмг зурач, Әрәсән болн Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч Василий Хахулинә һәәхүл секгдв. Кесг җилмүдин эргцд үүдәсн 70 һар зургуд ирсн улс үзҗ чадхмн. Үлгүрлхд, «Бургустинский пейзаж» үүдәвриг бичкндк цаган ухалҗ бичсмн. Зурачин хураңһуд дәкәд чигн олн седкл авлсн зургуд бәәнә. Һәәхүлд элгн-садн, нәәҗнр, сурһульчнр болн хамдан көдлҗ йовсн әмтн ирв. Сурһульчнр дунд Әрәсәд болн һазадын орнд нер туурсн зурачнр Валерий Яшкулов, Степан Ботиев, Николай Галушкин, Мерген Мошулдаев, Юрий Хаджинов болн Делгир Сангаджиева. Эврә багшин үүдәврмүд үзхәр Гарри Рокчинскин нертә художественн школын сурһульчнр бас ирв. Василий Иванович 50 һар җилмүдин эргцд эн школын директор болҗ көдлҗ йовна. Дурта кергтән чидл әрвлл уга багш сурһульчнртан үлгүр болна. Василий Ивановичин билгнь олн: багш, зурач, дәкәд болхла хальмг зевсгүдин оркестрла орс дуд болн романс дуулна. Зурачин үүдәврмүд Пальмовин нертә музейин көрңд, эздүдин хураңһуд нарт делкәһәр хадһлгдҗ йовна. Зурач Василий Хахулин олн янзар үүдәсн кесг сәәхн үүдәврмүд бичсмн. Үүдәлтин керг-үүлдврмүдт орлцсн әмтн альхан ташч, ханлтын болн йөрәлин үгмүд нерәдв. Ирсн улс зурачин олн сәәхн билгин, олн янз медүлҗәх үүдәврмүд һәәхв. Гиичнр түүрвәчин олн зүсн үүдәврмүдлә таньлдҗ, зурачин гүн хаг, җирһлд дурта седклиг үзв. Аҗин Светлана, Җадана Амулң, Максим Мятежный. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһчд РИА «Калмыкия» барин бичүллһнә кампания эклҗәнә. Хальмг келәр сүл зәңгсиг үндсни «Хальмг үнн» газетин халхст, тана районд болсн соньн тоотыг района газетәс медҗ чадҗанат. Күндтә мана умшачнр, таднд үрвр кеҗәнәв, ода мана газетиг дөңнҗ, мана газетиг бичүлҗ авч. Эндгт мана газетин ода тойг болһнд иигәд бичәтә бәәнә, үнн бичәтә бәәнә. Эн җилд болхлаг поштар авхла кимдтхн юмн болҗана. Мана редакцияр хәләр бас иигәд үнтә биш. Тегәд долан хонгт болһн һурвн дәкҗ иигәд мана «Хальмг үнн» газетиг авч болҗанат. Тегәд энд бәәх баһчуд чигн, талдан һазрт йовҗах баһчуд чигн Москвад, энд-тенд. Тегәд эврә аав-ээҗән иигәд байрлулхин төлә теднд иигәд бичүлҗ авч болҗана, эк-эцктән бичүлҗ авч болҗана. Эн болхла нег өрәл җилин газет болхлаг 1000 рубль күрнә. Тегәд долан хонгт һурвн дәкҗ эн газетиг авхт. «Байрта» өрк-бүлин һанцхн газет 12 нас күрсн болн баһчудыг, дунд болн ах үйнриг соньмсулхмн. Таңһчин бичкн үйнрт эргндк бәәдлин, эврә үйнрин тускар умшх тоотыг «Байр» газет барлна. Мана келн улсин тууҗин, авг-бәрцин, урднь яһҗ бәәсн тускар медхәр бәәхлә, «Теегин герл» журнал бичүлҗ автн. Журналд хальмг литературин классик болн эн цага үүдәврмүд бас умшҗ болхмн. Газет болн журналмудыг Хальмгин цуг поштын әңгәр, Барин герт, Элст, Ленинә нертә уульнцд, 243 гер хайгар бар сарин чилгч күртл бичүлҗ авч болҗана. Соньмсулҗах сурврмудан экранд үзҗәх телефона тойгар медҗ чадҗанат. Лаганя сурһульчнр волонтермуд «Рука помощи» социальн төсвин орлцачнр болв. Эн медәтә болн эрмдгтә иргнмүдт дөң күргхин төлә күцәгдҗәнә. Дарани көдлмшин десант Лаганя комплексн цутхлңгин көдләчнр Красинск дундын школын доладгч классин сурһульчнрта хамдан Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһсин тосхачин Валентина Назаровна Баканевад болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә аваль Александра Ивановна Головковад нөкд болҗ, герин өөркиг ахулв. Цутхлңгин көдләчнрин келсәр, сурһульчнр мана дуудвриг дөңнв. Медәтнрин цаһан седкл болн килмҗ бичкдүдт кесгтән мартгдшго. Медәтнрт нөкд болсн бичкдүд сән сурһмҗ авч байрта хәрв. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.